ट्रेडिशनल ड्रेस पूरा रेडी हो गया। So guys, फिर से स्वागत करते हैं आप सभी को हमारा YouTube चैनल में। आज मैं जा रही है लुंगकु विलेज। 2022 लास्ट, आज वहाँ में बिहू हो रहा है, सेंट्रल बुसु डिमा। तो चलिए, ले चलते हैं आप सभी को लुंगकु विलेज। मार्च का 7 तारीख में आज वहाँ में बिहू हो रहा है। कभी नहीं सुना मार्च में बिहू हो रहा है डिमासा लोगों का, लेकिन ये साल में क्या क्या हो गया, कुछ भी पता नहीं है। मार्च का 7 तारीख में वहाँ में बिहू हो रहा है, इसलिए मैं भी देखने जा रही है मार्च का बिहू कैसे है। तो चलिए, आप सभी को भी मैं दिखाती है। इतना गर्म है, ऐसे बिना गाड़ी से आया, चल के आया। और देखिए, पसीना बहुत ज़्यादा हो गया। हर थमा सामान नहीं तुम सोचो, तुम सी, अरे, हंसा शाखो, स्टार्टिंग। Ai, harin buron, khau jilang se, khau dra mor sa phan jilai ma bla, bra girini dim do, ai. Ai, iga flagana mor jao giri kulau, ai, sne sang iga hemor ba, ai. Piercing dan riau haga she dabo. और ये है हम लोग का बस्ती का बाजार, लेकिन आज में बाजार नहीं है, मंडे में सिर्फ हो रहा है। और मैं अभी दूसरा विलेज से आया, अभी अपना घर जाएगा। और हम लोग का ट्रेडिशनल ड्रेस, क्या बोलते हैं हिंदी में पता नहीं, काइंटाओ सोला, ये सब अपना घर से लेकर जाएगा। इसलिए पहले मैं अपना घर जाते हैं। Yo, karibu khin dok thau. Bumang di bai ga khasiba. Bo. A rem than nong ba. Har ke rem jan lam bo. So दोस्त लोग, मैं अपना घर से बाल्टी साबुन लेके अभी पैर हाथ धुलाने करने जा रहे हैं। बहुत ही गंदा हो गया हमारा पैर और हाथ में बाल्टी है। ये है हम लोग का बागान। अभी मैं पानी में पहुंच गया है। बा, पानी इतना मैला है। और घर में आने का साथ साथ बॉडीगार्ड भी मिल गया है। जुंगांग, जुंगांग, हाय जुंगांग, हाय। ये है मेरा बॉडीगार्ड। So अभी मैं रेडी हो गया, पैर हाथ मुंह धुला लिया। मेरा फोन आया दोस्त लोग का, इसलिए पूरा वीडियो खींच नहीं कर पाया। तो चलिए अभी रेडी कर लेती है। So guys, मैं अभी रोड में निकल चुकी है और अभी यहाँ में गाड़ी इंतज़ार करेगा। और मैं जूता वगैरह लगा लिया है। और इधर जाके मिलेगा आपको हाफलोंग और इधर उमरांगसो। तो चलिए, थोड़ा आगे इंतज़ार कर लेते हैं गाड़ी को, गाड़ी आएगा कि नहीं, कुछ भी पता नहीं। Dima Hasao raji ha, hading judao hidao nuhadu. Hoi bongphang sampang gakrang lili nuhadu. Hoi ani khaha khaja sisi baodu. Hoi ani muha majang sisi nudu. Has- So finally पहुंच गया है लुंगकु सेंट्रल बुसु डिमा। तो चलिए अंदर जाके दिखाते हैं आदमी ज़्यादा है कि नहीं। Surprise strong phang ebo. Duha era ha Longku ha. Muri dakhi mane grao de. Ebo masi jini giri sang dongba. Ko bo gisi dongkha ne grao de dakhi mjaha. Ebo krebo nailaila. Boni hisab jang do bo sar khe masi sajai ladu. Sajai lakha. Bedehe hamdaoma, bede majang daoma, malai mulukni sgang ha. Boni hisab jang. Ang jala do bo. Lakha thela do hoban de. So guys, अभी मैं ट्रेडिशनल ड्रेस पूरा रेडी हो गया है, ऊपर से लेके नीचे तक। तो अभी मैं बजाने वाला है। Akha, mlarao baibai khe saikhoba, hare ringdao, hare hare ringdao. Ani hisab bare iskade hare mainang. Dini sini comment khe dasi, hare bila mainang, ebo si mlarao jor jor tra ha. Ani hisab bare. Ringma de khrip bo ringbi. Sikhabo. Hei, gusikhe ang, ang to thok so do. Bislama gabi. Bisni. Ibun jane je. Ebo muri dia begini. Ebo, muri dia begini, ebo. Muri hosi second, hosi first, hosi gini. O bo. Longku center Busuni. Light, light lang bai jang. Longkon ko put. Second mo. Hoi project, serempa. Photo, photo, please. Mlarao, isi khe sabai man le, ang chet naba, kramna muri, isi. Hato do cha. Kramna muri ha. Ang online na hai re. Ningsi ko na. Asa Quran diba, bukle. Jigrem ni, jigrem ni. Quran diba, jigrem ni.